Monsieur Sita, oui, le 1er décembre, vous nous avez envoyé ce compte rendu de l'Assemblée générale, là. Oui, oui. Montrez-moi dessus, s'il vous plaît. Où est-ce qu'il y a votre élection ? C'est imprimé tel que vous m'avez envoyé, hein. C'est imprimé ici. Ça, on parle de Sindel, Sindel, ça. Oui, votre élection pour vous. Ah, vous n'avez pas eu mon élection. Votre élection, le vote pour votre élection, où c'est ? Ok, c'est pas là. Vous pouvez m'expliquer pourquoi juste le vote qu'il y a pour vous, c'est pas dans le compte rendu ? Non, non, mais écoutez, je vais le renvoyer, allez, c'est fini. Mais c'est pas, c'est fini, vous envoyez un document officiel qui est le minutes of meeting. Vous êtes venu, écoutez, vous êtes venu me demander s'il y a dedans, je vous dis qu'il n'y a pas. Mais pourquoi il n'y a pas ? Pourquoi juste le vote, pourquoi juste le vote pour votre élection, il n'y a pas dedans ? Ne vous en faites pas, vous aurez, on ne va pas discuter, monsieur Pilet, s'il vous plaît. Ça veut dire jusqu'à aujourd'hui, là, le 19 décembre, on n'a pas encore eu le vrai... Non, vous avez, parce que là, on a dit que je suis élu, d'accord ? Si vous voulez savoir le vote, vous aurez le vote. Pourquoi ça passe, pourquoi ça passe du numéro 7 ? Peut-être qu'il y a eu une erreur au niveau du scanning. Il y a numéro 7, et puis ça vient au numéro 10 pour ça. Peut-être qu'il y a eu un problème au niveau du scanning. 8, et item 8, 9 ne paraissent pas du tout dans le... D'accord, ça va, vous allez l'avoir. Et puis autre chose ? Envoyez-moi tout de suite. Je n'ai pas ça là maintenant. Vous n'avez pas le minutes of meeting. Je n'ai pas le scan copy que j'ai, si vous me dites que c'est ça. Ça, c'est exactement comme vous avez envoyé, c'est ça même, ça. Ah ben, c'est le scan copy. Je vais refaire le scan copy, je vous enverrai. Voilà. Quand ? Dans 15 minutes, dans l'heure qui suit, si vous voulez. Dans 15 minutes, très bien. Maintenant, on aimerait bien voir votre contrat de travail. Non. Pourquoi ? Est-ce que vous avez eu ma proposition ? Oui. Ok. Ben, tout ce qu'il y a dans cette proposition... Votre proposition vous dit que vous êtes censé être là trois fois la semaine. Oui. Pourquoi vous étiez pas là la semaine dernière ? Parce que j'ai travaillé. J'ai pas besoin d'être là trois fois la semaine. Vous étiez pas là. Oui, mais j'étais pas là. Dans votre proposition, vous avez dit que vous allez être là trois fois la semaine. Monsieur Pilet. Votre proposition, j'ai vu votre proposition. Vous avez cité votre proposition. Monsieur Pilet. Votre proposition dit lundi, mercredi, vendredi de 1 heure à 16 heures. Vous n'étiez pas là du tout. Oui. Alors. Oui. Est-ce qu'il y a eu des membres du conseil pour vous répondre ? Hein ? Les membres du conseil sont au courant, j'ai pas besoin de vous donner des explications. Je vous dis, j'étais en train de travailler pour Boviden. Donc vous êtes pas en train de répondre. C'est tout ce que vous avez à dire. Mais vous étiez pas sur place. Votre proposition dit que vous... Mais si j'ai des choses à faire, est-ce que vous allez faire des problèmes de banque pour moi ? Est-ce que vous allez aller à la banque pour moi, monsieur Pilet ? Vous avez dit que vous êtes sur place trois fois. Monsieur Pilet, je vous pose une question. Arrêtez de m'emmerder. Mais montrez-moi votre contrat de travail. Je n'ai pas, je vais pas vous montrer mon contrat de travail. Pourquoi ? C'est la même chose que vous avez dans la proposition. Ale, anou get so propozision enn kout. Sa propozision la, li ti avoy sa depi le 25 fevriye 2022. Si nou desann, nou get item nimero 8, li dir, "The syndic will be present on site on Mondays, Wednesdays and Fridays, depi 13 er ziska 16 er." Sa se so letan ki li pou prezan sir plas sa. Pa letan ki li bizin al labank ou al fer ninport ki zafer. Anou reget sa ki li fek dir la. Votre proposition vous dit que vous êtes censé être là trois fois la semaine. Oui. Pourquoi vous étiez pas là la semaine dernière ? Parce que j'ai travaillé. J'ai pas besoin d'être là trois fois par semaine. Vous étiez pas là. J'ai pas besoin de vous donner des explications. Je vous dis, j'étais en train de travailler pour Boviden. Donc vous êtes pas en train de répondre. C'est tout ce que vous avez à dire. Mais vous étiez pas sur place. Votre proposition dit que vous... Mais si j'ai des choses à faire, est-ce que vous allez faire des problèmes de banque pour moi ? Est-ce que vous allez aller à la banque pour moi, monsieur Pillay ? Vous avez dit que vous êtes sur place trois fois. Monsieur Pillay, je vous pose une question, arrêtez de m'emmerder. Mais montrez-moi. Al labank, pa al labank, se pa sa ki so propozision dir, e nou pe pey li dapre sa propozision la. E pa fini, le 2 desanm, mo trouv le zardinie dan lakour, ki dir mwa li pankor gagn lapey, li pe vini, li pe atann Citta vini. Finalman, linn resi gagn linformasion ki Citta pa pou vini, ke se le landime ki li pou gagn lapey le 3 desanm. Alors. Oui. Est-ce qu'il y a eu des membres du conseil pour vous répondre ? Hein ? Les membres du conseil sont au courant, j'ai pas besoin de vous donner des explications. Je vous... Donk la, swadizan manm di konsey okouran. Pourtan, pa sa ki madam la inn dir mwa. Madam la dir li work from home. Bonjour. Monsieur Citta est là ? Non. Il n'est pas là. Il vient dans l'après-midi. Quelle heure qu'il est là ? Midi 10. Ça fait une semaine qu'il n'est pas venu, alors. Trois jours, mais il travaille de chez lui. Ok. Merci. Ou kapav explik mwa kouma enn sindik kapav travay depi kot li? Be pena okenn work pou supervise isi, sa latrap la ki'nn mal fer avek enn bout aluminium kouma dir sorti dan bis. Depi mo'nn fer enn video lor la lot fwa la, ankor parey. Latrap kot mwa pou al lor twa, ki sa osi mo ti montre dan enn video. Sa osi ankor kase, ankor parey. Demin gagn enn siklonn, sa kapav anvole. Anplis nou pe rant dan peryod siklonik la. Ena plin reparasion pou fer partou, partou. Misie la, li, li pa vini. Madam la dir mwa, li travay depi kot li. E ou la? Pa fini, ena enn pie letchi ki depi lontan finn rekomande donn li enn tretman pou sov sa pie la. Ziska zordi, pa ankor fer okenn tretman, zot pe les pie la mor. Hein? Se pa normal. Montrez-moi votre contrat de travail. Je n'ai pas un sou de plus, je n'ai pas un sou de moins. D'accord ? C'est pas une question de sous, je veux voir les termes de votre contrat de travail. Ben, je vous ai dit, monsieur, je n'ai plus rien à vous dire. Je n'ai plus rien à vous dire. Montrez-moi votre contrat de travail. Je vous ai dit non. Pourquoi ? Je vous ai tout simplement dit non. Pourquoi ? J'ai pas le contrat de travail avec moi. Oh, là, vous n'avez pas votre contrat de travail. Là, c'est pas un refus, là, ça, vous n'avez pas, là, maintenant. Je n'ai pas le contrat de travail avec moi. Est-ce que vous marchez avec votre contrat de travail ? Si je vous dis, est-ce que vous marchez avec votre BRM, vous ? Non. Non, est-ce qu'elle pourra avoir votre contrat de travail ? Il pourra l'avoir. Voilà. Il pourra l'avoir. Elle pourra avoir. Il n'y a aucun problème. Ouais. C'est la deuxième fois que je vous demande, là. La dernière fois aussi, vous m'avez refusé de me montrer votre contrat de travail. Là, si c'était pas avec moi, moi, je vais vous dire, monsieur Pillay, monsieur Pillay, je vais vous dire une Allez, allons voir votre contrat. Allons voir votre contrat de travail. J'ai pas besoin de vous montrer quoi que ce soit. Pourquoi ? Non, écoute. Explik mwa enn kout kifer li pa le montre kontra la. Mo pa gagn konpran sa. Vous avez été là pour le vote ? Est-ce que vous étiez là lors de l'Assemblée générale ? Oui, j'étais là. Combien de personnes ont voté contre moi ? Deux. D'accord ? Pourquoi ce n'est pas dedans ? Monsieur Pillay, je vous... Pourquoi ce n'est pas dedans ? Monsieur Pillay, je vais vous dire, on a... D'après la loi, vous êtes censé nous envoyer le document complet, vous avez retiré une page dedans. Monsieur Citta, ce qu'elle vous demande. Ce qu'il me demande, je lui ai déjà dit, parce qu'il vient harceler les gens. Je lui ai dit, s'il manque une page, je vais vous envoyer, je vais faire le scan, je vous envoie tout le monde. D'accord ? Il n'y a pas de problème avec ça. Là, vous allez lui donner. Non, je vais pas lui donner. Non, ce qu'il a demandé, là. Ce que j'ai dit, ce que j'ai dit, arrêtez vos ricanements qui sont... Non, mais non, pas ça. Mais vous venez de me dire que vous allez me donner, là, vous me dites que vous n'allez pas me donner ? Écoutez, je suis en train de parler, ok ? Non, ce qu'elle vous a demandé. La prochaine fois, madame, ok ? Cet individu, si vous voulez venir avec lui, prenez un policier pour venir avec lui. Monsieur. Parce que je suis en train de vous dire, il est agressif parce qu'il ne sait même pas parler, premièrement. Ah bon ? Vous, Non, il vous parle convenablement à vous et vous êtes un des rares, d'ailleurs, ok ? Mais ce que je... Ah, monsieur, si vous parle bien, là. Non, il me parle pas bien. Non, non, seulement vous êtes, vous, comme si... Parce qu'il exige que ce que vous... Mais parce qu'il n'a pas le droit d'exiger. Pourquoi je n'ai pas le droit d'exiger ? Je lui ai dit... Un instant. Pourquoi je n'ai pas le droit ? Un instant. Que je vais lui donner son information. Non, non, non. Il y a un manque, il vient vous dire. C'est ce que j'ai dit dès le départ, je lui ai dit, je vais l'envoyer. Non. Ça, il n'y a pas de problème. Non, vous avez compris pourquoi il n'est pas d'accord, parce que, pourquoi ce manque-là ? Mais il n'y a pas de problème, je lui ai dit oui. Oui. Je lui ai dit oui. Mais le contrat, vous allez pas donner. Mais le contrat... Le contrat, je vous ai dit que c'est pas avec moi. Quand vous allez me donner le contrat ? Quand ce sera avec moi, je vous le donnerai. Quand ? Quand ce sera avec moi, monsieur, je vous le donnerai. Mais moi... Ça veut dire quand vous allez décider de l'apporter, ça va vous donner. Voilà, vous avez la réponse. Ça veut dire dans un mois, dans un an. Ça, peut-être dans un mois, dans un an, quand je serai plus là, vous verrez. Alor, pa fini. Non selman li pa vinn la plizier zour, li pa vinn travay, me kan li vini, li vinn tar, li vinn enn ti moman la, apre li reale, apre li retourne, epi li resevwar lavizit familial, parski sa loto ble ki ou fek trouve la, la, sa se loto so frer ki ti sindik isi avan. E mwa, mo ti ale pou al koz ar li, me misie ti ena viziter. E donk, la, trouve enn misie ek enn madam, inn sorti andan, la, mo'nn koumans filme. E donk, li pe resevwar pandan so ler travay, alor ki li'nn vinn anretar, alor ki semenn dernie, li pa'nn vinn travay ditou. Be, li fer koumadir, pa kone mwa kot li, se pa enn latitid profesionel ditou. Ou, deza, ou la, ou anplwaye ilegalman, mo pou redir li ilegalman, parski mo ena tou prev pou dir ki so anplwa li ilegal. Ok? Me li resevwar so fami osi, kot li, andan, lor la, boug la vini lebra deor, avek enn madam, zot kas enn poz, zot koze 20 minit, apre zot ale. Dan so ler travay, dan sa 3 zer tan, koumadir ki li prezan la osi, la osi li resevwar so fami. E kan madam la koz li sa, gete ki li reponn. Aujourd'hui, ce qu'il m'a dit là, il y a votre frère qui est venu ici, tout ça. Oui, mon frère est venu me voir. Est-ce qu'il y a un problème ? Me kwa, ki lakaz mama isi, koumadir ou frer vinn get ou, an deborder, koumadir, ki te, vous n'avez pas de respect pour votre bureau de travail ? Mais c'est vous qui décidez qui vient me voir. Mais c'est supposé être votre bureau là, ou quelque chose ? Mais c'est vous qui décidez qui venez me voir, monsieur Pillay. Mais ça ne se fait pas, vous recevez pas des gens personnels chez vous comme ça. C'est vous qui décidez. C'est vous ici ? C'est vous qui décidez. Mais c'est vous qui décidez qui peut rentrer là ? Oui, parce que jusqu'à preuve du contraire, c'est mon bureau, c'est pas le vôtre. Mais vous êtes illégal ici, c'est la partie commune, ça. Mais vous-même, vous êtes une personne illégale. Ale, les mo montre zot kifer mo dir ki li ilegal. Lor zournal ti mete an fevriye, kot nou ti pe rod enn sindik, parski so frer inn demisione an zanvie. So pou trouve closing date, se le 28 fevriye 2022. Pourtan, depi le 23 fevriye, li'nn met sa not la partou lor notice board, kot li finn anplwaye kom sindik sipa tanporer. Or, dapre lalwa, bizin ena enn lasanble zeneral, bizin ena enn vot pou ki appoint enn sindik, pa kapav ena pa appoint koumsa. Or, le 8 mars, le swar, mo trouv sa notice board la depi enn misie Gérard Mahon, limem ki prezidan sindik komiti. Ok? Kot li pe invit dimoun avek mem pa 2 zour notis, pou ki nou vinn ouver tou bann tenders ki zot finn resevwar. Dapre lalwa, kan konvok enn meeting, bizin donn 2 semenn, e non pa mwins ki 48 er. Ce n'est pas normal. Maintenant, malgre ki finn ouver tenders an mars, le 2 me, pa le 29 me, kouma inn ekrir lor sa let la, hein, le 2 me, parski mo pran sa foto la le 2 me. Donk, vwala laprev de lilegalite la. Parski la, apre ki finn fer opening of tenders, ki finn get bann bids, de zot mem, le konsey sindikal, sou laprezidans de Gérard Mahon, finn extend le kontra de Allen Citta san pas par enn lasanble zeneral. Lamem la, zot finn fer kiksoz ki ilegal. Pa gagn drwa fer sa, e ena signatir Gérard Mahon lor sa let la, la. Aster pa fini. Sa sindik Allen Citta ki anplwaye ilegalman la, limem li konvok enn reynion pou le 1 oktob. E li pa zis finn konvok reynion la, li avoy so propozision ki mo montre zot taler la, la, e li osi avoy propozision de lezot konkiran. Lereg detik di ki zame li pa ti bizin gagn akse a sa de lezot propozision, lezot konkiran la. Li pa normal sa. E mo pou montre zot ankor ki manier il a été favorisé par le conseil syndical. Nou get so propozision ki inn ekrir. Alor, zot pou trouve anba de sa propozision la, inn ekrir price missing, call Allen, salary 14 000, internet and phone 1000, 15 000 avek enn signatir, e mo anvi zot pran sa signatir la, zot al konpare avek Gérard Mahon so signatir lor bann paz presedan ki mo montre la. Hein? Alor, eski zot trouve ki zot inn gagn mem tretman ki sa de lezot soumisioner la? Parski misie Citta inn soumet so propozision, e li pa finn dir konbien li pou pran kom lapey. E bann la inn al ziska telefonn misie la pou dimann li, ki ou pou pran pou lapey? Hein? Ou trouv sa normal sa? Se propozision la ti inkonplet, li inkonplet. Donk vwala kouma pe favoriz enn dimoun o depan de zot soumisioner. Alor, ce n'est pas normal. Ok? E vwala inpe tou sa ki nou pe pase dan sa Govinden Court la depi kelke tan. E ce n'est pas le only material ki mo ena, hein. Mo ena ankor plin material, mo pa kapav met tou dan enn sel video. Laprosenn fwa, mo pou montre zot ki manier Madam Arlene Mahon inn pase deryer, inn dir ki pie ki pou koupe, ki pie ki zoli ki pou garde. Mo pou montre zot kouma plizier zane de sela, misie Mahon ti vini, ti met so ledwa lor kont mo tors, koumadir pou menas mwa. Apre ki li ti koup enn pie korosol dan lakour e ki mo ti dimann li lexplikasion lor la. Ale, laprosenn fwa, mo rakont zot sa zistwar la okonple. Mersi zot finn ekout mwa. Orevwar.